Biata lun wadüga lan ayanuhani, wahaya hama bián. Hibaña, sun le hawarihanu. Higagu to ligía heteñagun, hanüga óunagiñe lun Houston ladüga nagiñe. Hínsiñeti. Tanügüwa higagu to. Anihán bui buga le wawinwanbei. Buíduti, lubéi hayabi ñahiña ha lidan bui vacation tidan tubu, lidan uá tan, lubá fuendei, lun hayaha fuendei houn giñe, lañuaduna luagu múa, hahuoun, hadibiagubei tuagu higagu to, sun katei. Maistra, awahan lun sema wayanuha huma luagu gíbeti katei, luagu tibagari, luagu bóudahan, luagu bibagari, ouwató, ítahadibu lan kei gíbeti gürigia, chubachubahiña lamidan awinwanduni ya, lamidan awinwanduni lagaye úfulu samu. Entonces, sí. Hínsiñeti, muati nun. Wagumesei ayanuha luagu bui, beinhin katei guentó. Bueno, nagumeseha bun lúmagiñe buga hadanbei lan tidan gina lan lagün fuende ya. Hénrenguti buga lásügürüniwa sisi güradu ya, aba buga lafurendeirun mutu buidu buidu lubá lásügürüni sisi güradu ya. Bueno, ligía bei buga násügürüni, aba latokoun nun, ñein aba nati Sigala, lasudanhaña buga, aba conseguir lan aban beca nun lun buga nídin atuya ñein. Tidan buga Normal de Señoritas, sí, aban beca nun con el abogado finado Lino Sambulá. Ligía buga, ligía buga ñaguati yabei agugulei. Idehati buga nibureintiñu lidan invasión ligía. Entonces, ábati buga conseguir lánunu aban nídin Sigalun, ñein buga nagumesei atuya tidan Normal de Señoritas. Okay. Ayi, sisi irumu nau ñein ladüga aban buga efeidi aban irumu, feidi ba ge beca. Beca buga to, 45 fiadu tila. Luagu hati. Luagu hati. 45 fiadu. Le buga 40, le di ame buga luweigin. Le seingü líchugun ame buga tun achibagu tun ñüdüha sun. Ni buga, ni nati le heni, lawadigimeidun buga ya tidan Casa Blanca luma finado Daniel Gómez. Daniel Gómez. Bueno, ñéingiñe lóunahan 20 gawana nun, lun nagañeihani le mégeibei nun. Tibi buga núguchu, lárigi buga lounwen papá. Bueno, nai buga fáluma agei wama yara me iba, táhüha buga fáluma, taluguaha agaba. Ürüwa buga wein luagu budenka. Lóunahoun haseinsu le lun gawara lan hóunahani lun nagañeiha le mégeibei nun. Ítara buga danme buga ha le latokoun lagumuchun irumu. Ani irumu ñǘbintina, ka buga idan wayabin, wayabinba buga tidan, dan woudin yagiñe tidan ugunein. Wareira Seiba. Chülü fansi. No, ugunein banahagiñe. Oh, okay. Banahagiñe, wéibuga lun Seiba. Ka buga timu le? 60, en la década de los 60. 60. Okay. Ayi. Entonces, sí, aban métima buga wéibuga lun Seiba, Seiba giñe tidan ingini lun San Pedro. Okay. San Pedro buga ñeinñoun ürüwa transporte. Edmay Alas, San Cristóbal y Sainz. Aba buga bachülün lun Sigalon. Bídiba buga agañeiha lebegi bupasei tidan oficina. Bíchiga le bani dirección houn. Héibuga me buga abuda balima muabu. Ñǘdügütiña buga abudahaña mutu habi. Bueno, wáfuridubame buga lúmagiñe ladaün 2 San Pedro giñe. No, sí, 2 lubáña luagu wachülürün meha ladaün buri 11 Sigaloun. Ebi buga üma Sigaloun, ítagügüñein libügü. Ñabati, niha buiti hagindu ligía le hamoinatiña ti hagusu. Vuelta de rueda. Pero ítara le buga wachülürün lun Sigaloun. Lubáña me buga wagaagun lo mismo, tídangiñe ugunei, ani meti lágüdünu luriban dan, üma dan, ñein aban una vez wayabin tuma nan sobrina Bita. Kiri wamá ebe bana gado, bana balabuga wede lidan invasión ligía. Hénrenguti buga achülürüni. Tanto ñahoun kei buga lun Sigaloun. Bueno, deime buga, dei lachülürün buga dan lun graduado nan, bueno. Buiti katei le, nadagimeitina 42 irumu. Aba buga nasandiun, entonces me vi obligada de jubilarme, retirarme. Pero mama buga nálugun hawagu irahüñü. Mada de. Oh, sí. Hechuha nabu hínsiñeti hanu nawadigimaridan hama primer grado, kínder, primer grado. Lagime boti basun Sigalagiñe, hale bagumesei awadigimaridan? Yameme buga Limu, idu wadigimaridan hagaya chumagü. Adügana lisensi. Ok. Iduna Doboka, sí. Iduna Sangaraya, Castilla, licencia de un mes de maternidad. Ok. Hati dimí así, ñéingiñeti buga aban nadeirun wadagimanu Faransi. Ok. Bueno, ábati buga ñéingiñe maestro Teófilo, no, ya. Maestro Teófilo Faransiñein. No, yañein maestro Teófilo. Ñéinti buga luwadigimari, ñéinti buga, no, Dobokañadina. Bueno, aban lasaliun plaza nun, aban wakanbiadagun luma, estaba en Francia, aban wakanbiadagun luma maestro Teófilo, ok, lubá lidin Faransi, ñein me buga luwadigimari, aban niabin ñahoun lun Limoun. Ok. Ítara buga, pero al principio hacía licencia, así. Entonces, aban liti buga nederagüdüya ya, ya que lubéi jubilar buga nan. Ay, italiano. Luagu buiti por todo, ya ti malimu, dan di en sengü yumu, dan di yumu. Este, gádürü irumu nau Faransi. Oh, gádürü. Gádürü irumu, ok, ay, entonces, ahí vamos para completar los 32 años. Oh, ok, ok. Ya, ya. Ítarali. Ida le ti barihini katei guentó lidan óundahani, lidan ayabin ñahiñu lun hafurendeiru hamani aban katei, labu gani lan óundahati péchani haba gürigia ladüga mama sun wagía aban lan wabu. Ítara le. Ítara le nege, ítara wayanagia, kei nege liña wáhabu, ka mutu lau le lúbegiñe abei lan. Mémegi le maliyadibei, ba hínsiñeti matemática lun. Ba leti galiyadibei, mínsiñeti sonti lun. Te ítara wénege le ibagari. Ladüga ítara liña katei. Aniheinti ligía, barüti le druma de hamuga funa. Ítara meme. Óundahani, óu atóhali, fáhali lan katei. Pero yibu bugati, anihein buga óundahani le lunti basubusi agu bungu. Guentó, wéitimali houdin luagu le lubéi yabei lan tafiagunu ligada lun lásügürün, mama luagu le subusi lubéi, sino que luagu lawanse. Sin ni murusun furende, ba lun lawanse. Fumeña dimurei. Lidan katei le, Migueli, afiñena lun hamuga banaye, wala escuela hamuga banaye. Porque másügüragüdün badina irahü le ibidiñe habuti lun ni kata lun lásügürün lidoun amu gradu, to wabulibei tun maestra. Hafu natohani irahü buidu a su capacidad ba lásügürü lidoun amu gradu. Pero hañeiti autoridades só le admitir hamuti. Entonces ligía buiti sun katei le ni lubéi dumadi dan le háfuridun bóugudin. Gíbetiña ñǘdüntiña yagiñe Honduras giñe lun yagüroun. Ekehetiña maístahagu habu nadagimeintiña escuela, ibidiñe lan ni kata houn. Tabei buga ha nawadigimaridun, anahana irahüñü houn múnadoun rabounweyu, le hamouti, lun nouchun, noufudahani, lun aniwe lan hama hibei. Anügüme buga ñeinha nánigu alumnos, yagüta nadúnragu hama, menu, ista, nage lasu irumuti, biama mutu togu tan calificación uwatu, mapasatu. Pero buiti te buga badüga nun maísta. Badüga hamuga buga pasagüdüna, mouni banebe nuni wagua. So, ligía lubeiti duma dibei ora le, héreenguhali lubéi arufudahani lun nigaburi. Buga mitan ti buga ha warufudahan. Le subusiti sügüla. Le ibidiñeti lun ñein lan. Ani áfaaguatiwa giñe buga hawagu alumnos lun gawara lan hafurendeirun. Uno busca la estrategia, por ejemplo, hínsiñeti nun nawadigimaridun hama primer grado. Yo los moldeo. Dije, nada, ¿dónde está la falla de él? Yo trato de ayudarle para salir adelante. Ítara le, ida furumiñeti segandi, ñein le, ñein latohouwa gürigia, porque ñein lagumeseha dara sun katei, te hañati bíchiga luagu tídangiñe le lun gayara lan letebuhan lubá wagunbei. Anhein bíchiga luagu lain le tánibei año lun gayara lan láhamaha, láhamahaba. Anhein bíchiga luagu lun ítara lan kei gasigamu, ka lubagei gasigamu. So, gíbetiti guentó de que lúmagiñe buga yübü, casi moundun hamá agübürigu hama mestu luagu latohounahan habagari ñahüñü. Ani ida katei le, óubana nariñagun de que ani lan danaguati wadan wagía Garinagu ladüga busentina lan wíchuguni sun katei lun mestu. Ligía nariñagun. Y aban wagiduni wani responsabilidad luagu le lunbei wadügüni watohani hama wahüñü. Aban wíchuguni lun, lubaragiñe ti dan lebin somu katei lun wariha culpable menos wagía. Ligía nariñahubei guentó, guentó, ani aban liwañein danaguati le huliliti, seime funa buidu houn lan tecnología, lun ya lan hawadigimaridun mutu mama luagu le subusi bubéi, sino que luagu hagupunibu. Katei mégeibei, wéiriti hóuga tewe imágina lun ocupar tani espacio le buga bítaga dubéi, béyedati siñati wadagimanu, anheinti madügati bubéi, ibidiñe ni kata bun, bueno, le bihatia leun ne buga mutu, ay, labu uyuyui. Ítarali, ítarali, ítarali. Antes buga ha, hafa maistuba lan, iyaha manera ida luba lan lafurendeirun irahü. Anheinti oura le gíbeli medio lun gawara lan ampliar hamani. Gíbeli subusi. Haliha, gíbeli subusi. Entonces ñein hamuga ti hadüira jóvenes ha chance lun gawara lan haliha. Lun hamuga buga, si tuviera buga más apoyo buga dan ligía, yo quería especializarme, pero siñá buga, siñá buga. Kapeli buga nibi ayaha wadagimanu. Ítara liña lubéi. Antes buga ha, lauba buga le bafurendeirubei, lauba ha, hafu buga baliihan buidu, anheinti oura le ménrenguhali yebe katei. Ligía nubeibei, lau sun ménrenguhali lan yebe katei, héreengugili houn nibureinti oura le lun gawara lan haliihan. Wagía buga antes, ela, lau tia buga sacrificio, oudin aliha. Wéitimati te gudeme, ábulugu ñein luéi le luaguti, gudeme, ya me voy para mi casa. Guata katei le lunti wawanserun. Y gudemeti le, ligía wéitimabei lágüdahaniwa. Che, che. Vaya donde Eiro. Ligía. Ya regresó. Vaya donde Matis. Ligíatimati áfaahabaliwa. Ladüga ewawa bengei, bebelu tun furumiñeguarügü hamuga, ani lan gágamubu ban, bebelu tun furumiñeguarügü katei giati baliihan, giati ladan bíchigi, bebelu tidoun Google, tidoun sun katoun to giati letebuhanibu lun bense ni aban katei le lunti le auti lan. Gibu buga, tenu ti buga, ladüga ba mosu budi mama le subusibei. Kei naba hamuga le toguti, gabalabatu. O to belu tidoun YouTube, tidoun katoun ke abadeuni, ida bala benseuni, ida bala begeni piesa, ida bala fidiuni, sun bui katei le. Gibu buga ti no mosu budi luma le subusibei ligía lan melense. Itali, itali. But, but tenu timati katei woun ladüga meme, ábulugu ñein lan gudeme, mama lidan hamuga luagu gudeme wamá ladüga lanti maseinsun wamá, ladüga seinsu aban pasaporte. Seinsu simplemente es un sistema lun gayara lan liñuaguni bibagari, mama hamuga lun buidu lan bibagari. Según, según manehini aban katei. Ay, pues, busén namati lun wadügaba chubaguati, maestra. Atimu ba guentó, abasi helú Meriga, ida le barihini katei Meriga, ida le barihini meme wamufu Meriga, kei wamufu le ya, yabei Limún guentó, o ya wageira guentó? Bueno, barihana dus, no. Como tarisi rumu abasi hemeigo. Hesebena ya nageira, Miguel. Hesebena ya nageira, hamuga le gawati ti nede aguagüdü ya lamuga, pero ñein tina ni compromiso hama nisanigu. Lun níchugun murusun ídemuei houn. Yagüta, hela, sandi masandi bugia kámpeli beibuga awadigimarida. Wewe ti te ibagari yagüta, gíbetiñu gürigia hamudi giñe baña yagüta. Gañeiti le seinsu, pero gibeti te sacrificio houn lagañeirún seinsu. Gudemegüti te gürigia houn yagüta. Yagüta yente mudiuni. Ñeiñein amudiuni. Ya wawinwanda. Ligía, ligía. Buitimati ibagari ya, habu busén, beibuga, abu mabusen, mudi bati pran yagüta. Ora le tima, ni aban tima sistema ñein luma u ora le. Ñein lubei, ita awadigimarida ni sani, ni permiso bui míchugun houn, ichigei houn, a veces lun hamuga houdin adügei hamandan. Hasta a veces luagu hounwen hagübürigu, mabusenti híchugun permiso, ida luba san grave, kei le aban ibengei, amudiuni yagüta. No, amudiuni. Ay, ya gato libertad wageira. Ladaünbei gádürü, agagudua dina. Bueno, danéi ligía ürüwa. Aba nagumesen tohe kaba lan nadüga, ago bagüna lasogu, lagumesen lóugadun, nagumesen áhinha. I ligíati heigu mutu nun, anhein nege musu guataga no nego, ya hawadigimarida numa, but nínsiñebei houn hawadigimarida kei abaña nawadigimarida. Ladüga yagüta, le baba bengei, diliga, madiliga, huya, máhuya, igua nieve, ma igua, mosu boudin lubaun. Mosu tia. I anhein busiña bubei aban katei le lun tiliga lun bafayeiruni buban, kele awe. Bafayeiruni bibili, lun mabugun ba budi tábugiñe brichi. Lun gayara lan ñein lan murusun éigini ba luagu bidábula. Sun bui le. Yeah. No, porque mama hamuga luagu gañe o ma gibete, awen wagía, que vivimos de cheque en cheque, como dicen, coyol partido, coyol comido. Pues awen giati wagía, samina ti wa murusun, areida ti wa murusun lídangiñe. De que mama mosu lun wayusuruni sunbei. O lun woudin tidan katei ichige honha. Algo ti mama lan ligía. Entonces, ligíati, agi ati, te damo lun, kei wawe bengei. Wéi lan aban grave. Wéiti hamuga hénrengu lan katei. Pero gürigia dietu wa buga wamo, kei baba bengei. Ita óunaha ti buga bamule, o bíbugaña heni aban kapa, lun ke ya lan buga bídehauniwa yagü. Guentó Garifuna mita hadu kei wei buga. Ka megeibei woun, maestra? Heli. Ibeti nu ka lan megeibei. Lau sun buga murusun guñe lan lagañeirun, porque ganaba solo 60 lempiras luagu hati. Luagu hati. Ñéingiñe lóunaha murusun nun. Ora leti, mama buga nugundan. Ora leti, añahein gürigia ya ora le dan bóunaha 50 dólares houn luagu hati. Mutu giñe gafaranda wamá, bieti te woun ida liña lan lasagaruni mutu seinsu ligía lun lóunahani woun. Idewatiwa buga, idewatiwa. Niha sun haban. Aha. Na, niña hasun to na, o niña hasun. Au ta móunahana. Wuribati le ita. Lunti gafaranda wamá. Na, lau murusun le óunahouti woun, lunti wíchugun seremei luagu. Ayi, mama buga nugundan lau lóunahani murusun gawara lan ligía nun lun gawara lan nagañeihani le nemegeirubei. Sei. Ida boi bugia gürigia árabu, depende ti bo luagu hachai. Sun hachai gürigia besefugigiñe dan sun hagagena guentó Meriga hanhü. Ñéingiñe halubaha, ñéingiñe hadügei sun katei. Anhein meiguadun seinsu le, wéitu, migifetimatu hani depresión to bun yabu labu estrés. Ladüga máñein hamani seinsu le. I mama tia lun hadügei laban katei hamuga buiti luagu habagari, luagu tia hadügei libidiruni gau. Eiga katei le mama lan ligía. Furumiñeti. Seigadi, porque ya te hamá hañoundaguni seinsu le. Hawadigimaridun lau. Mama güla lun hagañeihan éigini lau. O hagañeihan diaria lau. Porque ligía gana ihuba ya otó de que vicio lan katei mi. Luego duka pa ligi. Kalaguchu bei número. Ita, ubai nu. Ebeni bunu le. Ítara le néihini hanügüni gürigia. Ani aubana ha uti hamuga confianza lun nege houn ke misi lan houn, pane houn. Ei. Ko wede titi hayagütabaña. Ai tia, musu lan pasensu bun lun vei houga. Ñebete pasandi aya lau buyui. So, eida bate musu hau, eida musu. Mabana gete tosi. Dóunawa bun newi te panchu, wein dóuru dan. Y no, fumiñe tenki lun Baba, óunahala lan tia seinsu le. Nunca managanbu tenki, mama. Ñagi en sansu. Fumiñe tenki lun Bungiu. Segan, ulamu Baba musu mási atuati lun gera lan, no, deme leita gunugulu. Irahüñü guentu, neba malagradecimiento. Gürigia. Meteingitia le hogu ba gürigia. Migenagutitia, sügünei bo lau tamu lugu hewe, lenei bagau. Este, Miguel. Migenagutitia. Antes buga, ligiaha consejo níchugubei houn nian. Másua humeiti sun hiseinsu agasta, aida humate musu lubá lebi heeguti. Ladüga anhein ñübuin heeguti hun, maida hamute mutu hubá, madeiba dibute bafuede hatuma. Na le bumabei ligía choubei. Aba beidin, lásülü mégeiti bun, beibuga. Sin bamulestarun gürigia. Pero gíbetiuti gürigia hagastouni súngubei, dan le lan danaguati houn: Ei, fuedebana. No, mabuidunti. Añein déiguatiñu yebe houngua para aban lidin súngubei. Ítara bei. Lunti weidun musu lubá le baweiyule harugabei. Ítara liña katei le, maista. Ítara, ítara. Lidan buati buga heitugua gidina hawagu buga, luagu buga nibu Félix labu Joalmo, no? Ahá. Heitugiña percance dan tuguya, ma ligía adügübei, buga dele buga katei le dan tuguya, buga de humanu luagu bulei natia luagu buga lasu, ani maneba adagebu niduheñu, no sé si fue Félix o Joalmo dan tuguya, ma lasudahaña funa dan tuguya. Oh, ya, ya. Ahí lasudahaña. Lasudahaña dan ligía. Entonces, sí. No, mama te lasudahaña. Le nahin, lasudahaña lubéi o latuyahaña lan dan ligía, aba húdiña ligía neweidihabei luéi katei bulibe le. Luéi hadeirun mutu danaguati. Ábameti me buga láhuñungua lan salón, aba lásügürün tabadinaguagiñe ha aban súdara. Oh. Aba larihini Chimiliu. Oh. Aba láragüdüni, aba lagüruni, aba lóunahani Duruwiyu. Luagu lásügü. Luagu. Aba lóunahani Duruwiyu. Ñuagili funa Chimiliu. Halíana habu Chimiliu. Yaganati iñugiñe. Oh. Pero Duruwiyu tibuga lamima. Oh, lagana, porque afiñetina tiempo casi lasun Chimiliu Duruwiyu, cada vez Duruwiyu lasun Chimiliu. Mama, hayete kena Chimiliu. Ahí, aba lagüruni, aba lóunahani Duruwiyu. Oh, sí. Tuve que pagar abogado. Sí, sin haber cometido delito. Kei buga mutu ha, no le importa, no había, no respetaban. Ya. Violencia de derechos humanos. No, ligía tia, mama te mosu lafiñen mutu hawagu suda, suda te gete gia más traicionero que hay. Ya, ya, ya. Sügüti la mafia de suda. Sí. Sí, ítara liña lubéi katei le. Ok, ítara liña dan tuguya. Ítara liña tia. Yeah. Sí, sí. Lege du tia, maestra. No, malühadina. No. Idere ti baihini mucha ni otro, por ejemplo, ni abo bian yan hin hale babo como se lidan háfuidu, háhuoun ya. Aunque ya la mebebegi, porque mama, kahanti wau hebi sun mebebegi ya, ya falu mo. Uati mebebegi ya. No, no, uati. Uati, uati. Porque ati sagü de nebi ya ho, Jesús. Hagani ti suha madibu ti. No, masu hama ki kafu mebebegi. Uati mebebegi ya o bari o. Uati defende bani o. No, uati. No, uati, uati, pero ya bebi ya. Idun bui gádürühati, seingühati. Mabiha, mabiha geyegu. Sun limu. No, no, uati yagüta. Atei? Uati yagüta. No, mafiñetina bu. Uati yagüta. Geyegu uati mabi dale hadan. Hasta luma umugu baha mai. Oh, ya. Sí, hayabi tirahüñü ya, dan le hayabi ya, keina reducir el ambiente houn yagüta. Adeira bui patio háibagua. Hahua. Ye, hama hamadagu. Entonces, aweiha iñu, entonces, hesebetiñu ti. Ya, ligía, ligía. Hesebetiñu, entonces, ya, madeiha hamuti le. Y buiti tia, buiti tia, maestra, ladüga hachawahaguñein sun hitagadun, sun hamuskulun, mama ñaha la tuagu bigibigi tuo, tuagu video game, mahua, katei le, katei le mama ti ligía, sunti le ñeinbei hábulugu, lubá weyu hogu, siempre héngu tun meha háguchu, kei mu yagütü, wahuma tuma nagütü, lidan buga nuha labogua, awaha wahi to aba higa, nugu ga higa gutu ga ñi, o sea, sun le, you know, creando memoria le chumagu bui lun katei libe le, so, eso es algo muy bueno. Sí. No, y biti tu aba hahiña ga, guga mesa betiuna ge, que le ya, que le te fue megu tu chumagu ni Garifuna. Entonces, ñeingiñe ti lebi vida negu ladüga creo ma, ñeingiñe gaina hahüne ti tun hañeñe, hahüne lun Garifuna tu, y dan hachülün yagüta haga wi haihini, de que hagía la feidibaña. Hagía feidibaña, y ida lubagia comunicar hama hamu gürigia, hama hagütü, ¿no? Ligía. Ya, ítara liña. Porque ha ni baña ha chuchumaga, pues. Ya. Hamagua ha, ya no ha mengue. Sí. Hasta Garifuna buena, no da que, ya, no, mosu, campel, tia. Campel. Mosu, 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 mosu. Campel, campel. Sí, hombre. Ay, amba ti muele hulili te maestra, porque buriti mele. Lun meledion, lun, bueno, siempre la éihini bibaña bila wagu báougaragu, birahüñü, y ladüga ibagarei, chuba chuba waña. Oh, yeah. Hínsiñeti hamuga woun lun hamuga wawinwandun le migifeti. Mémegi, dan liabin átuadi, dan liabin meumaü ligía. Ñein wasandihei katei, ñein weihei katei, de que siempre la weneega bián lan katei mama mahóuati luma dan luma meme ligía ibagari. Ladüga átuadi. Ladüga féridiba le bátuati, o féridiba, sügüha ligía dan bau, ligía basandihini de que lun lan hamuga aprovechar bani ka lifiñga dan luaguti dan íchuguti bun. Ítara liña. Ídangiñe ani látuadi buma lun badügüni lun géigadi ban buidu, lun bóumugu buidu, lun badügüni katei kei le au, mama lun beigi éigini le lunti ladüga balan dan michibugua wéyu hóuga, ladüga bóunwenbu bigabana, ladüga bimala. So, yutiti lun Garifuna wamá, kei buga wátu bachati, kei buga ida liña lan ibagari yibubu, mama lun wabusión lun wabulieiduni le wagüchabaña. Ítara liña dan bugaha ligía sánuti ha wéigin. Sánuti ha wéigin, anihán woun le lubéi gíbeli katei wayusurun, ligíaba nege semela ani meha buga tabu mama seduna, dumari chagasalu. Talegamba weyu, tenga bu mama lun namule le iso. Bueno, idu nali. No, chumagü linona buga dewa. Léga tu, tenga lun, papa, venga tu, Emilia, Amelia la funa tibe. Tona hamusu dumari nu. Ahona la como se ve la creen nale labulu, ida laba la traducir nale lani, légu tu, Amelia creo que estamos bien. Tengo que ir que to. Labo tona hamusu dumari, léga tu. Emilia, mi abuela dice que le mande un poco de tu madre. ¿Qué, tío Lu? Tu madre. Ligía, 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 tú. La tuya. Por su música, vos te mil le katei, la tu madre. La katei la. Aba léiba, güey, eso. Chile, tú, tu mamá. Mama, ma dumile, la tu madre. Ay, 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 trouble, ya. Tuguya ya te dice que tu mamá. Oh, ya. Tengo que De así, aquí le traigo un poco de dumari. Tuguya tengo la. Tenga ditu nun sügüla ume namule. Ítara liña lubéi, lunti lubéi wéigin le saludableti lun líchugu Bungiu más ibagari woun ladüga dependeti wéigin wani saludu. Anhein wéiga sun luwuyeri katei, nuestra vida se va a ir acortando. Aha, wéigin saludable lun migife lan wabagari. Ligía, ligía, ligía. Ítara liña, mama lun wéigagun sun katei, anihán súgara le, dañuti súgara. Dañuti súgara. Tenemos que evitar eso. Gíbeti mahan, niha súgara, niha presión, niha, bueno. Yeah. Ítara liña. Ita. Ka houn, toma esta. Apartamento de Nolvia. Nolvia, la enfermera. No. La hija de Pota. Oh, ok, ok, ok. Bonitos. Sí. ¿Anuhein funa ya guentó? No, ella no está. Oh, bien, bien bonito, me gusta. Sí, emprendedora. Allá vive mi sobrina. Ahí vive una sobrina y es como que si fuera una ciudad ahí adentro. Hay estufa, refri, ollas, todo para cocinar. Sí, como es apartahotel, ya. Sí, sí, sí. Los demás son más pequeñitos, pero ahí hay tres camas. Ok. Sí, bien bonitos, bonitos, bonitos. Estas son cosas que se necesita, que el pueblo necesita. Emprender, emprender, sí. Le katei le, maestra. Bueno, tenemos la ole, wagumucha yanu le. So, nibedigeti katei, sun nalun nachiha labu katei. Mama mosu. Mosu houdi lebe, lebe, lebe fiu. Así, heti wani houdi lebe, lebe. Iro na logo aba lebe, ana le kemu chamba agai. Le legua balu. Mani mudu ma lebe, lebe. Seremein nibu, mi ele.